Мускоысь иворъёс. Ӟечбуресь, гажано эшъёсы, азьланьтӥськом «Мускоысь иворъёс» нимо рубрикамес. Асьмеос туннэ вуимы Калуга улос вылэ, татын Никола-Ленивец нимо гурт дорын интыяське «Архстояние» нимо фестиваль. Та фестиваль лэнд-артлы но архитектуралы сӥземын. Фестиваль куатетӥзэ дыр ини ортчытӥське. Туэ солэн нимысьтыз темаез, со нимаське «Сарай». Мон тӥледлы ӝот-ӝот вераны уг быгатӥськы, кызьы луоз сарай удмурт сямен, но ми палан, Балезино ёросын, сое липетул кадь нимало. И мон сьӧрын одӥгез синпельмет, кудӥз дасямын вал туэ. Солэн нимыз «Сылӥсьтэм андан». Вот, тӥ адӟемды луэ, жильёслэсь лэсьтэмын та липетул, сыӵе конструкция. Инъетэз, адӟиськоды тӥ, озьы ик лэсьтэмын кортлэсь. Но уйин татын ӝуазы сюсьтылъёс. Значит, сюсьтылъёс. Соос ӝуаса бырыллям, озьы ик татысен лазер возь вылэ кошке вал, сыӵе вож тыл. Тазьы туж аспӧртэмлыко синпельмет. Оглом тазьы учконо ке, та «Архстояние» нимо фестивале лэсьтӥсько котьку но сыӵе аспӧртэмлыко синпельметъёс. И таиз вот милемлы яраз, учкымон сыӵе, тунсыко. Тӥледлэн луонлыкез вань одно ик вуыны та фестивале, татын та синпельметъёс ар быдсыло, но арысь аре соос татчы ик кылё, вуоно аре луоз та фестивальлэн мукет темаез, но валлё лэсьтэм синпельметъёс но озьы ик татын сылозы. Тӥни таӵе умой, туж умой ужрад, калыкез туж трос, ваньмыз лыктэмын, не ваньмыз, тросэз лыктэмын Мускоысь, Мускоысь татчы 2000 пала километр, 2000 пала иськем. Вот, аслад машинаен ке ӧвӧл, электричкаосын, таксиен лыктыса адямиос лыкто, татын тунсыко. Туж бадӟым тау, пумиськытӵож. Ӟеч.